نمسکار، TRN ولاگ وٕچھن والٮ۪ن چھُ بیٚیہِ سواگت۔ اَز چھِ أسۍ پٔمی امبردار جی ہُنٛد آمٕتۍ، یِم زن سون اکھ کٲشِر اکھ ٹریڈیشنل ڈِش ہٮ۪وان بناوٕنۍ۔ أسۍ وٕچھو سُہ ڈِش کیٛاہ چھِ، مگر تھوڑا سا دِمو بہٕ تۄہہِ آیڈیا سُہ چھِ کیٛاہ، تتھ منٛز کیٛاہ چھِ أسۍ مسالہٕ میلاوان۔ سُہ گوٚو ڈوٗنۍ گوجہِ، بیٚیہِ زیُر۔ گیس کٔرِو کیٛاہ چھُ سُہ، مگر أسۍ پکو تیٚلی برٛونٛہہ، ییٚلہِ تُہۍ مگر ویٖڈیو گۄڈٕ شیئر کٔرِو، لایک کٔرِو، کمنٹ کٔرِو، سۭتۍ سۭتۍ کٔرۍزیو کمنٹ تہٕ شیئر تہِ کٔرۍزیو سۭتۍ سۭتۍ۔ چلو، ؤلِو پٔکِو برٛونٛہہ کُن، وٕچھو أسۍ کیٛاہ بناوان یِم اَز۔ پٔمی جی، ویلکم چھُ تۄہہِ سٲنِس یتھ TRN ولاگس منٛز۔ نمسکار مہراج۔ وۄنۍ ؤنۍ تو تُہۍ، تۄہہِ چھُو کیٛاہ اَز بناوُن؟ کیٛازِ کہِ درشکن یہِ مےٚ تھوڑا سا ہنٹ دیُت نا کہِ أسۍ چھِ تتھ چیٖزس منٛز گوجہِ ترٛاوان، زیُر ترٛاوان، ؤنۍ تو سُہ چیٖز کیٛاہ چھُ؟ یِم تہِ چھِ بڑٕ بے تابی سان پراران۔ سُمن جی، تُہُنٛد سواگت چھُ میٲنِس گرس منٛز۔ بہٕ مہراج چھَس اَز تۄہہِ خٲطرٕ یاجہِ تہٕ شیٖر چاے بناوَن واجہِ۔ مےٚ باسان ناو بوٗزِتھٕے آسہِ درشکن ہیوٚتمُت پونۍ یُن تھوڑا سا ٲسَس منٛز۔ یہِ مہراج چھُ سون اکھ ٹرٛیڈِشنَل بریک فاسٹ ڈِش، یُس زَن سانٮ۪ن گرن منٛز اوس تَمہِ ساتہٕ بناونہٕ یِوان۔ اکھ اوس یہِ وٕہرَس منٛز یِوان بناونہٕ۔ سُہ اوس اکھ دۄہٕے آسان، وٕہراتھ یَتھ أسۍ وَنان، تَمہِ دۄہ ٲسۍ أسۍ یہِ بناوان۔ بیٚیہِ چھِ أسۍ ییٚلہِ پوٗرٕ فیملی ٲس آسان گرس منٛز، تَمہِ پَتہٕ ٲس مٲج گژھان کِچنَس منٛز، پَتہٕ ٲس سۄ ٹرٛیڈِشنَل طریٖقَس منٛز بَناوان تہٕ سٲری ٲسۍ ریلِش کران۔ وۄنۍ وٕچھو أسۍ، یِمو ووٚن کہِ أسۍ کَمہِ دۄہ ٲسۍ زیادٕ تر بَناوان، وٕہراتھ، یُس سون اَکھ بوٚڑ دۄہ چھُ، بَڑٕ مشہوٗر، ییٚمہِ دۄہ أسۍ ضروٗری چھِ یاجہِ آسان بَناوٕنۍ۔ وۄنۍ وٕچھو أسۍ، یِم بَناوان کِتھ کٔنۍ یہِ یاجہِ۔ جی، وۄنۍ ؤنۍ تو تُہۍ، یُس یہِ یاجہِ بَناوُن چھُ اَسہِ، اَمہِ خٲطرٕ کیٛاہ کیٛاہ مسالہٕ چھِ اَسہِ پٮ۪وان ترٛاوُن اَتھ؟ اَمہِ خٲطرٕ مہراج گژھِ اَسہِ گۄڈٕنٮ۪تھٕے آسُن توٚملہٕ اوٹ، یُس زَن اَصٕل پٲٹھۍ گژھِ آسُن پِشُن۔ یہِ گژھِ نہٕ آسُن کہِ دانہٕ دار گژھِ نہٕ آسُن کینٛہہ، بِلکُل گژھِ یہِ پاوڈر فارم۔ بیٚیہِ گژھِ آسُن رَژھ کھنٛڈ گوٚژھ آسُن یہِ پرٛوٚن۔ تَمہِ سۭتۍ چھِ اَتھ پرٛزنٹیشن ذرا گژھان ٹھیٖک پَہَن۔ بیٚیہِ مہراج چھُ اَتھ پٮ۪وان زِرِ رَژھِ ہنا ترٛاوٕنۍ، موٗرِتھ پٮ۪وان زِرِ رَژھِ ہنا ترٛاوٕنۍ۔ بیٚیہِ چھُ یہِ تیل، اچھا۔ یہِ چھُ پٮ۪وان تھوڑا سا نا ڈرٛاے روسٹ کٔرِتھ ترٛاوُن، تاکہِ اَتھ چھُ آسان سُہ کَچا پَن ہیوٗ، سُہ چھُ نیران اَتھ۔ اچھا، اَمیُک سُہ چھُ مُشُک آسان، نَتہٕ چھُ اگر أسۍ کوٚچی ترٛاوو۔ سُہ چھُ اَتھ نیران اَمہِ سۭتۍ، تھوڑا سا بُزہون أسۍ یہِ تاوِ منٛز یا کرٛایہِ منٛز۔ اچھا۔ اَتھ منٛز چھُنہٕ تیٖل ویٖل چھُنہٕ کینٛہہ ترٛاوُن، بَس ڈرٛاے روسٹ کَرُن۔ بیٚیہِ مہراج چھِ اَتھ یہِ جاوین ترٛاوان۔ جاوین چھِ اَمہِ خٲطرٕ ترٛاوان أسۍ، تاکہِ یُس زَن یہِ چھِ یٲج آسان، یہِ چھِ قۄدرٔتی آسان، یہِ چھِ گوٚب پَہَن آسان کھٮ۪نَس خٲطرٕ۔ یٔڈ گژھِ تھوڑا سا اگر کٲنٛسہِ کَشٹ گژھان، تَمہِ خٲطرٕ چھِ أسۍ تھاوان موٗرِتھ ترٛاوان اَکھ پھلہِ ہنا، سُہ یٔڈ خٲطرٕ ٹھیٖک روزان۔ بیٚیہِ چھُ سپیشَل اَمیُک یُس زَن اِنگرٛیٖڈیَنٹ چھُ، یُس زَن ییٚمہِ بغٲر نہٕ یہِ ٹھیٖک چھُ لَگان کینٛہہ، سُہ گٔے یِم ڈوٗنۍ گوجہِ۔ مےٚ باسان، یاجہِ بَناوان چھِ أسۍ پَتہٕ، گۄڈٕ چھِ أسۍ ڈوٗنۍ کھٮ۪وان، ڈوٗنۍ گوجہِ۔ یِمَن تہِ چھُ، اگر تھوڑا سا ڈرٛاے روسٹ گژھن، اچھا، تہٕ یِمَن تہِ چھُ مَزٕ بَڑان۔ بیٚیہِ چھِ أسۍ تیٖلَس پٮ۪ٹھ رَژھ کھنٛڈ یہِ یَنٛگہٕ رَس ترٛاوان، تَمہِ سۭتۍ چھُ اَتھ تیٖلَس تہِ خوشبوٗ گژھان۔ اچھا۔ سُہ چھُ پَتہٕ تِمَن یاجَن منٛز تہِ یِوان۔ یِم مہراج چھِ ٹوٹل اِنگرٛیٖڈیَنٹٕس اَمِکۍ۔ ٹھیٖک چھُ، سانیو درشکو آسہِ وٕچھمُت کہِ اَتھ منٛز کیٛاہ کیٛاہ اِنگرٛیٖڈیَنٹ چھِ اَسہِ پٮ۪وان ترٛاوٕنۍ۔ وۄنۍ وٕچھو أسۍ اَمیُک طریٖقہٕ کیٛاہ چھُ، کِتھ کٔنۍ چھِ اَکھ یاجہِ یِوان بَناونہٕ۔ ؤلِو وٕچھو أسۍ، پٔمی جی ہیوٚت اوٹ ترٛاوُن یَتھ منٛز، وۄنۍ وٕچھو یِم کیٛاہ کَرَن اَمہِ پَتہٕ اَتھ۔ یہِ مہراج ترٛوو یَتھ منٛز مےٚ یہِ توٚملہٕ اوٹ چھٲنِتھ۔ اچھا۔ یہِ چھُ ٹھیٖک پٲٹھۍ چھانُن کَرُن۔ پَتہٕ اوٚن مےٚ یہِ زیُر۔ یِتھ پٲٹھۍ روٚٹ یہِ اَتھَس منٛز تہٕ أتی دیُتُس موٗر ہیوٗ۔ تَمہِ سۭتۍ چھِ اَمِچ خوشبوٗ ٹھیٖک پٲٹھۍ نیران اَتھ۔ اچھا۔ بیٚیہِ اوٚن یہِ مےٚ یہِ جاوین۔ یہِ تہِ چھُ موٗرِتھ ترٛاوُن اَتھ۔ یِم چھِ ڈوٗنۍ گوجہِ۔ یِم چھِ رَژھ کھنٛڈ پھٕٹرٲوِتھ ترٛاوٕنۍ۔ بیٚیہِ چھِ یِمَن تھوڑا سا چھِ مےٚ یِم ڈرٛاے روسٹ کَرِمَژٕ۔ اچھا۔ یِم تہِ ترٛاوہوکھ أتھۍ منٛز۔ تاکہِ مےٚ باسان، روسٹ کَرنہٕ سۭتۍ چھِ اَتھ ٹیسٹ زیادٕ پَہَن اَصٕل گژھان۔ بیٚیہِ اگر مۄیِسچر آسہِ کینٛہہ، اچھا، سُہ تہِ چھُ ہۄکھان۔ أتی چھُ ییٚلہِ کھٮ۪نَس منٛز یہِ دَنٛدَس تَل یِوان، یہِ چھُ بَڑٕ ٹیسٹ دِوان تَمہِ ساتہٕ۔ بِلکُل۔ یِم چھِ مےٚ تھوڑا سا پھٕٹرایمَژٕ، یِم تہِ رَلاوو وٕنکٮ۪نٕے اَتھ۔ اچھا۔ مےٚ چھِ اُمید کہِ سٲنۍ درشک آسَن سۭتۍ سۭتۍ شیئر تہِ کران، تاکہِ باقٕے سٲنۍ درشک تہِ وٕچھن۔ ساروی کھۄتہٕ اِمپورٹنٹ اِنگرٛیٖڈیَنٹ، سُہ گوٚو یہِ نوٗن۔ اچھا۔ ترٛاوہوس نوٗن۔ اَز چھِ لوٗکھ کمٕے نوٗن کران پسنٛد، پننہِ حساب سان یُس یوٗتاہ نوٗن چھُ کھٮ۪وان، سُہ ہیٚکہِ تیوٗتاہ ترٛٲوِتھ۔ ترٛٲوِتھ۔ یِم ترٛٲے مےٚ اَتھ لگ بگ سٲری چیٖز۔ بیٚیہِ ترٛاوٕ بہٕ یَتھ، یُس زَن یہِ تیل چھُ مےٚ تھوڑا سا ڈرٛاے روسٹ کوٚرمُت، یہِ تہِ کَرٕ بہٕ کوٗشِش۔ یہِ تہِ چھُ دَنٛدَس تَل پَتہٕ یِوان، ییٚلہِ منٛزَس آسہِ اَتھ یاجہِ، یہِ چھُ لَگان، اَتھ چھُ بَڑٕ مَزٕ لَگان۔ اَمیُک سُہ کرٛنٛچ دَنٛدَس تَل یہِ اَمیُک کرٛنٛچ گژھِ، یہِ آسہِ بَڑٕ سواد دِیہِ اَسہِ۔ یِم مہراج چھِ ٹوٹل اِنگرٛیٖڈیَنٹ۔ یہِ کَرَن بہٕ وۄنۍ، یِم کٔرۍ سٲری اِنگرٛیٖڈیَنٹ یَتھ سۭتۍ، یِم ڈرٛاے اِنگرٛیٖڈیَنٹٕس یِم رَلوو یہِ۔ یہِ رَلوو۔ ییٚکیٛاہ اوٚن مےٚ، یہِ چھُ تھوڑا سا گرم پونۍ، یہِ چھُ مےٚ تھوڑا وُشُن کوٚرمُت۔ اچھا، اچھا۔ سۄکھٕ وُشُن۔ سۄکھٕ وُشُن پانۍ گژھِ یہِ آسُن، اَمہِ سۭتۍ چھُ گژھان اَصٕل یہِ تیار۔ وارٕ وارٕ ترٛوو، اِکوَٹَے نہٕ کینٛہہ، وارٕ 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 ترٛوو۔ تُہۍ وٕچھِو، وارٕ پٲٹھۍ تھٲیِو نظر تُہۍ، اَتھ مانٛڈ کِتھ کٔنۍ چھِ یِوان دِنہٕ، کیٛازِکہِ دَپان، ییٖژاہ اَصٕل مانٛڈ یی دِنہٕ، تیوٗتاہ چھِ اَصٕل یاجہِ تہِ بَنان۔ یہِ مہرا چھُ، یَتھ چھِ پوٗرٕ پٲٹھۍ مانٛڈ دِنۍ۔ اچھا۔ یُس زَن یہِ چھُ ایریا اَتھُک، ہاں، اَمی سۭتۍ چھِ اَتھ مانٛڈ دِنۍ۔ یہِ چھُنہٕ کٔرِتھ أسۍ کٕنکہٕ اوٹ چھِ یِتھ پٲٹھۍ مانٛڈ۔ ہاں۔ نہ، یَتھ چھِ دِنۍ اَمہِ مایہِ سۭتۍ دِنہٕ اَتھَس۔ اچھا، اچھا۔ یہِ چھُ یِتھ پٲٹھۍ پٮ۪وان پانٛژھ پھیُر پھیُر رَٹُن اَتھَس کٮ۪تھ تہٕ دیُن اَتھ یِتھَے کٔنۍ۔ یَتھ چھُ پونۍ گژھان واریاہ۔ یہِ پونۍ اگر یِتھ کٔنۍ اَتھ مِکٕس چھِ کَران، یہِ ما گژھِ توٚن یِتھ کٔنۍ؟ نہ، نہ، یوٗتاہ یہِ تۄہہِ مانٛڈ دِیِو، یوٗتاہ گژھِ فلیکسِبٕل یہِ اوٹ۔ یہِ ترٛایہِ پانَے، یُس زَن یہِ بانہٕ چھُ، یہِ کَرِ بِلکُل صاف تھٲوِتھ۔ اچھا، اَسہِ کِتھ کٔنۍ لَگہِ پَتہ کہِ یہِ گوٚو وۄنۍ یاجہِ بَناونہٕ خٲطرٕ تیار یہِ اوٹ؟ تۄہہِ تَریو پانَے اَتھَس تَلہٕ فِکرِ، یہِ چھُ سموٗتھ گژھان۔ اچھا، اچھا۔ اَتھ چھُ تھوڑا سا ریسٹ دیُن، 2-3 مِنَٹ، زیادٕ نہٕ کینٛہہ۔ اَتھ چھُ، یہِ گوٚو نا، یہِ گوٚو تیار۔ أکیٛاہ وۄنۍ ما چھُ چِپکان؟ نہ، نہ۔ وۄنۍ چِپکیو نہٕ یہِ کینٛہہ۔ أمۍ گوٚو نا بانہٕ ہیوٚتُن صاف گژھُن۔ آ، یَتھ چھُ رَژھ کھنٛڈ تھاوُن یِتھَے پٲٹھۍ۔ یہِ مہرا گوٚو اَصٕل تیار۔ سٲنۍ درشک ہٮ۪کَن سۭتۍ سۭتۍ کمنٹ تہِ کٔرِتھ، تِمَن کیُتھ چھُ باسان وٕنکٮ۪ن یہِ یاجہِ بَناونٕچ ریسِپی۔ گوٚو مہرا یہِ ڈو تیار، اَمہِ توٚملہٕ ٲٹیُک گوٚو تیار۔ اَتھ سۭتۍ وَنہٕ بہٕ تۄہہِ اَکھ اِمپورٹنٹ کَتھ، کہِ کانٛہہ تہِ کھٮ۪نٕچ چیٖز، سُہ کانٛہہ تہِ چیٖز آسہِ، تَتھ چھُ پوٗرٕ سَمَے دیُن مہرا۔ اگر تُہۍ جلد بٲزی منٛز بَنٲیِو، نہ بَنہِ سُہ سوادِشٹ تہٕ نہ بَنہِ سُہ صحت خٲطرٕ ٹھیٖک۔ بیٚیہِ چھِ میٲنۍ پرٛارتھنا، یُس زَن میٲنۍ مٲج ٲس، میٲنۍ ہَش ٲس مےٚ وَنان، کہِ ییٚمہِ ساتہٕ تہِ تُہۍ کانٛہہ تہِ کھٮ۪نُک چٮ۪نُک چیٖز بَنٲیِو، تَتھ مہرا گژھِ، تَمہِ ساتہٕ گژھِ کانٛہہ بَجَن گیوُن، کیٛازِ میٲنۍ ہَش ٲس تَمہِ ساتہٕ بَجَن گٮ۪وان، کانٛہہ لیٖلا گٮ۪وان، تاکہِ یُس زَن سُہ اَسہِ مَنَس منٛز سۄ پازِٹِو اٮ۪نَرجی چھِ آسان، سُہ چھُ ٹرٛانسفارم گژھان اَتھ کھٮ۪نَس چٮ۪نَس منٛز، تاکہِ یُس سُہ کھیٚیہِ، سُہ بَنہِ اَکہِ قٕسمہٕ پرٛشاد۔ سانیو درشکو آسہِ وٕچھمُت کہِ اوٹ گوٚو بالکل تیار یاجہِ بَناونہٕ خٲطرٕ۔ مگر أسۍ ٲسۍ وٕچھان کہِ عموٗماً ٲسۍ یاجہِ أسۍ پریشر کُکرَس منٛز یا کرٛایہِ منٛز بناوان۔ مگر بہٕ آیَس ییٚتہِ پٔمی جی ہُنٛد، مےٚ وٕچھ یِمو گیسَس پٮ۪ٹھ اکھ بالکل ڈِفرنٹ چیٖز تھوٚومُت۔ ؤلِو وٕچھو، یہِ چھُ کیٛاہ یَتھ منٛز پٔمی جی یاجہِ بنایہِ؟ کیازِ کہِ مےٚ باسان، مےٚ تہِ چھُنہٕ وٕچھمُت آز تام کِہیٖنۍ کہِ یَتھ منٛز یہِ چھُ، یہِ چیٖز کیٛاہ، کہِ یَتھ منٛز چھِ یاجہِ بناوان۔ پٔمی جی، مےٚ ؤنۍ تو، یہِ چیٖز کیٛاہ چھُ؟ مےٚ ؤنۍ تو، یہِ یَتھ منٛز تۄہہِ یہِ یاجہِ بناونہٕ خٲطرٕ تھوٚومُت چھُ، یَتھ ونان کیٛاہ چھِ؟ سُمن جی، یَتھ ایٚکچُؤلی أسۍ ٹرٛیڈِشنٔلی ٲسۍ ییٚتھۍ کترِو بانس منٛزٕے بناوان یہِ۔ تَتھ ٲسۍ ونان کٔشیٖرِ دٮ۪گُل۔ اچھا۔ تَتھ اوس رَژھ کھنٛڈ آسان، ٲس اوس کھوٚل پہن آسان۔ تہٕ بیٚیہِ اوس سُہ پٮ۪وان سُہ اتھٕ سۭتۍ رٹُن یِتھ کٔنۍ۔ تَتھ اوس نہٕ یہِ تماشہٕ آسان کینٛہہ، یُس زن آز وۄنۍ اَسہِ یہِ چھِ سانہِ خٲطرٕ سُوِدھا۔ بیٚیہِ ٲسۍ یَتھ دانس پٮ۪ٹھ بناوان، آز چھُ اَسہِ گیس۔ بیٚیہِ مَرٕ چھِ اَسہِ تھوڑا سا آسٲنی، مگر یُس زَن یہِ میٚژِو بانہٕ چھُ، اَتھ منٛز کیٛازِ ٲسۍ بَناوان؟ یَتھ منٛز چھِ سلو کُکِنٛگ گژھان۔ اچھا، اچھا۔ یَتھ منٛز چھِ سلو کُکِنٛگ گژھان، تہٕ کانٛہہ تہِ، مےٚ ووٚن برونٛٹھ تہِ تۄہہِ کہِ سلو کھٮ۪ن چھُ مَزٕدار گژھان۔ تِتھَے پٲٹھۍ تَوَے اوس یہِ میٚژِ ہُنٛد بانہٕ اَسہِ سِلیکٹ کوٚرمُت تَتہِ۔ سانہِ ماجہِ آسہٕ بَناوان یَتھ، یُس زَن یہِ أردَن پاٹ چھُ آز اَسہِ، أتھۍ منٛز ٲسۍ بَناوان، تاکہِ سُہ گژھِ وارٕ وارٕ تیار، جلد بٲزی منٛز گژھِ نہٕ تیار۔ آز ہاوہو بہٕ تۄہہِ ییٚتھۍ میٚژِو بانَس منٛز، یَتھ چھُ نوٚو ؤرجَن یہِ، تَمہِ دٮ۪گلیُک نوٚو ؤرجَن، یَتھ مَرٕ چھِ بَڑٕ تھپھ فینسی کرنہٕ۔ ہینٛڈٕلز چھِ، تَتھ پیٚیہِ نہٕ اَتھٕچ ہُنٛد ضوٚرَتھ کینٛہہ، بیٚیہِ چھُ یہِ رَژھ کھنٛڈ ڈیکُریٹِو۔ مےٚ باسان، سٲنۍ درشک یِمو نہٕ یہِ وٕچھمُت آسہِ آز تام، تِم تہِ گژھن حٲرتَس کہِ چلو، یَتھ منٛز تہِ ٲسا یاجہِ بَناوان۔ اچھا، وۄنۍ ؤنِو تُہۍ طریٖقہٕ، کِتھ کٔنۍ چھِ وۄنۍ یَتھ منٛز یاجہِ بَناوٕنۍ؟ بہٕ کَرٕ گیس وۄنۍ آن۔ تُہۍ ہیٚکِو وٕچھِتھ، وٕنہِ چھِ یہِ خٲلی، اَتھ منٛز چھُنہٕ وٕنہِ کِہیٖنۍ ترٛوومُت۔ وۄنۍ مَرٕ ترٛاوو أسۍ یَتھ تیٖل۔ اَتھ کُس تیٖل چھُ یہِ ترٛاوُن؟ اَتھ مَرٕ چھُ ترٛاوُن، یُس زَن کٲشُر تیٖل چھِ أسۍ یَتھ وَنان، مَسٹٲرڈ آیِل۔ اچھا۔ سُے تیٖل چھُ اَتھ ترٛاوُن۔ یہِ چھُ پوٗرٕ گرم کَرُن، تاکہِ یُس زَن اَتھ یہِ سموک نیرِ، یہِ گژھِ پۄختہٕ تیٖل۔ اَتھ چھِ وَنان تیٖل پۄختہٕ کَرُن۔ آ، ییٚلہِ اَتھ دٕہ ہیوٗ چھُ وۄتھان، اَسہِ چھِ دَپان کہِ تیٖل ہسا آو وۄنۍ۔ آ، تیٖل آو۔ أسۍ پرٛارو اَتھ، یہِ رَژھ کھنٛڈ گژھِ اَتھ یہِ سموک کَرِ رِلیٖز تہٕ اَسہِ گژھِ تیٖل تیار، تاکہِ أسۍ کَرو پَنٕنۍ کُکِنٛگ شروٗع۔ وۄنۍ مَرٕ ترٛاوو أسۍ یَتھ تیٖلَس پٮ۪ٹھ یَنٛگہٕ رٔژھِ ہنا اَکھ۔ اَمہِ سۭتۍ چھِ خوشبوٗ یِوان، بیٚیہِ چھُ یَنٛگہٕ یِوان ماننہٕ کہِ اَتھ چھِ میڈِسینَل ویلیوٗ، اَمہِ سۭتۍ چھُنہٕ گیس گژھان کینٛہہ۔ اچھا، مےٚ ووٚن، تۄہہِ ووٚنوُ نا، یَتھ منٛز چھِ یَنٛگہٕ ترٛاوُن، یہِ چھُ تۄہہِ ڈرٛاے یَنٛگہٕ ترٛاوُن۔ أسۍ چھِنہ عموٗماً وٕچھان، أسۍ چھِ تھاوان بوتلہِ منٛز مِکٕس کٔرِتھ۔ بِلکُل۔ سُہ ہٮ۪کو نا ترٛٲیِتھ أسۍ سُہ یَنٛگہٕ؟ بِلکُل۔ یَنٛگَس مَرٕ چھِ زٕ ترٛےٚ قٕسٕم۔ یہِ چھُ، مٲنۍ تو تُہۍ، یہِ چھُ رِفاینڈ کٔرِتھ۔ یُس زَن را اوس یِوان برونٛٹھ، سُہ اوس آسان بِلکُل سافٹ اوس آسان، سُہ اوس پٮ۪وان ژَٹُن، پَتہٕ پٲنِس سۭتۍ رَلٲوِتھ تَمیُک سُہ پوٗنۍ ٲسۍ ترٛاوان۔ بَٹ یہِ چھُ آز رِفاینڈ آسان، ییٚمیُک سمیل چھَنہٕ تیٖژ تیز آسان کینٛہہ، سُہ وٕنکٮ۪ن أسۍ ہٮ۪کو یوٗز کٔرِتھ یہِ یِتھَے پٲٹھۍ گرٛینیوٗلزَن منٛز۔ مےٚ ترٛوو یَتھ یہِ، یَنٛگہٕ رَژھ ترٛٲو مےٚ یَتھ تیٖلَس منٛز۔ اَتھ چھَنہ کھَلَن کَرٕنۍ کِہیٖنۍ؟ نہ، تُہۍ وٕچھِو وۄنۍ، یَتھ ترٛاوٕ بہٕ پانہٕ قطرٕ اَکھ، اَمِچ سمیل نیرِ نٮ۪بر۔ اچھا، اچھا۔ تُہۍ روٗزِو رَژھ کھنٛڈ دوٗر۔ یَتھ تھاوو رَژھ کھنٛڈ، یَتھ چھِ وَنان اَنیُٹ۔ اچھا، یُس یہِ ڈَکنہٕ چھِ اَتھ پٮ۪ٹھٕ۔ آ، یَتھ چھِ یہِ اَنیُٹ وَنان۔ یوٚتام یہِ، یُس زَن یہِ پانہٕ قطرٕ ترٛوو مےٚ، یہِ گژھِ اِواپریٹ۔ مےٚ باسان، سٲنۍ یہِ نٔو جنریشن چھِ، یِمن لگہِ آز واریاہ مزٕ سٲنِس یَتھ یوٗنیٖک ریسِپی وٕچھنس منٛز۔ بِلکُل، بِلکُل۔ کیازِ کہِ یُس تۄہہِ ناو ووٚنوُ یَتھ، ناو گوٚو مےٚ تہِ مٔشتٕے، تُہۍ ہیٚکِو بیٚیہِ اکہِ لٹہِ ؤنِتھ تتھ؟ یَتھ چھِ مَرٕ اَنیُٹ ونان۔ نہ، ییٚمیُک ناو چھَم نہٕ پتہ۔ یَتھ ٲسۍ کٔشیٖرِ ونان دٮ۪گُل۔ دٮ۪گُل تہٕ اَنیُٹ۔ اَنیُٹ۔ آ، بہٕ چھَس اَمہِ کِنۍ رِپیٖٹ کران تاکہِ سانہِ نَیہِ جنریشنہِ تہِ روزِ یاد۔ بِلکُل۔ اَتھ ونان کیٛاہ چھِ۔ بِلکُل۔ چھِ پونۍ یہِ گژھان اِواپریٹ وٕنکٮ۪ن۔ اچھا۔ وۄنۍ ژَٹو ییٚمہِ آٹہِ منٛز یہِ پیرٕ اکھ۔ اچھا۔ سٲنۍ وٕچھَن وٲلۍ ہٮ۪کَن وٕچھِتھ کہِ یاجہِ بَناونُک طریٖقہٕ کِتھ کٔنۍ چھِ، کِتھ کٔنۍ چھِ تَتھ سُہ شیپ یِوان دِنہٕ۔ وۄنۍ چھِ تۄہہِ پَنٕنۍ مرضی، تُہۍ پیرٕ کوٗتاہ بوٚڑ تُلِو۔ سانہِ ماجہِ آسہٕ بوٚڑ بوٚڑ پیرٕ تُلان، بٹ مےٚ چھُ باسان کہِ أسۍ ہٮ۪کو نہٕ تیوٗتاہ مینیج کٔرِتھ کینٛہہ، تَتھ اوس بَڑٕ پیشَنس آسان ضوٚرَتھ، بٹ أسۍ تُلو وۄنۍ تھوڑا سا لۄکُٹ تَمہِ نِش۔ لۄکُٹ پیرٕ۔ یہِ پیرٕ روٚٹ اَسہِ اَتھَس منٛز، رَژھ کھنٛڈ ترٛوو دۄن اوٚنٛگجَن منٛز، لَگوو تیٖل رَژھِ ہنا اَکھ، یہِ نٮ۪ٹھ دَبوو یَتھ تیٖل منٛز۔ کیٛازِ لَگووُ تۄہہِ؟ اَتہِ چھُنہٕ یہِ اوٹ چِپکان تیٚلہِ کینٛہہ۔ اچھا، اچھا۔ اَتھ میلہِ شیپ تھوڑا سا اَصٕل پَہَن۔ تُہۍ ہیٚکِو سانٮ۪ن درشکَن، بہٕ کَرٕ پنٛنِس ویٖڈیو جرنلسٹس رِکویسٹ کہِ سُہ پَکنایہِ تھوڑا سا کیمرا برٛونٛہہ کُن، یِتھ کٔنۍ یِم ہاوَن اَسہِ کہِ شیپ کِژھ چھِ بَنان یاجَس، بیٚیہِ کِتھ کٔنۍ چھِ بَنان۔ یَتھ کَرو بیٚیہِ أسۍ، یُس زَن یہِ تیٖل اَسہِ تھوٚومُت چھُ رَژھ کھنٛڈ تٔوِتھ، اچھا، ماز تہِ پٔمی جی، ترٛاوو۔ تُہۍ کٔرِو نہٕ یقیٖنٕے، مےٚ چھُ فٔسٹ ٹایم وٕچھمُت، بہٕ تہِ گٔیَس ییٖژاہ بٔڑ، مےٚ چھُ گۄڈٕنِچ لَٹہِ وٕچھمُت کہِ اَتھ یاجَس منٛز تہِ چھِ یِوان تیل ترٛاونہٕ۔ آ، یِتھ کٔنۍ تیلہٕ وٕرۍ چھِ یِوان بَناونہٕ۔ اچھا۔ یِتھ پٲٹھۍ چھُ یہِ تہِ، یہِ چھُ اَسہِ پَنٕنۍ گَرٕچ بیکری، کہِ یَتھ چھُ نیٚبٕرۍ تہِ تھوڑا سا گارنِش خٲطرٕ، بیٚیہِ چھُ اَتھ مَزٕ تہِ لَگان، گارنِشِنٛگ تہِ چھَس گژھان، پرٛزنٹیشَن تہِ چھِ۔ یہِ أنٛدرٕ تہِ ترٛوو اَسہِ تیل اَتھ، سُہ کوٚر اَسہِ، سُہ گوٚو بِلکُل اَتھ سۭتۍ فِکٕس۔ نیٚبٕرۍ تہِ چھِ أسۍ رَژھ کھنٛڈ اَتھ رَلاوان۔ واریاہ سانیو درشکو آسہِ نہٕ میٛٲنۍ پٲٹھۍ وٕچھمُتٕے کہِ تیل تہِ چھِ یِوان لَگاونہٕ یاجَس۔ اَصٕل پٲٹھۍ اَتھ چھُ آرام سان، مےٚ ووٚن تۄہہِ گۄڈٕ تہِ، بہٕ چھَس بار بار وَنان، سَمٕے دِیِو۔ کھٮ۪ن کانٛہہ تہِ یہِ بَتہٕ کَتھ ؤنِو رَننہٕ تُہۍ وِزِ، بِلکُل پوٚز۔ کانٛہہ تہِ چیٖز رٔنِو تُہۍ، تَتھ دِیِو تُہۍ، پوٗرٕ مَنہٕ سان کٔرِو، ٹایم دِیِو، ژھٕنان جلد بٲزی چھِ۔ ییٚلہِ کھٮ۪ن گوٚو رَنُن، تیٚلہِ گوٚو ٹھیٖک پٲٹھۍ رَنُن۔ مےٚ باسان، تَمے ٲسۍ سٲنۍ پرٛٲنۍ نا کُنہِ کانٛہہ خاص دۄہ چُنان، ییٚمہِ زَن گَرِکۍ سٲری بٲژ ٲسۍ آسان، یہِ کیٛاہ تاکہِ مہرا، یِم کھٮ۪ن یہِ گٔے یٲج تیار۔ تۄہہِ وٕچھِو سانہِ درشکو، وٕچھِو، یٲج گٔے بِلکُل ریڈی۔ تُہۍ ہیٚکِو وٕچھِتھ کہِ یاجہِ چھِ گٔمٕتۍ بِلکُل ریڈی۔ وۄنۍ کَرِ پٔمی جی یِم سٹاٹ کہِ یِم کِتھ کٔنۍ چھِ وۄنۍ تیار کَرٕنۍ۔ پٔمی جی، ؤنِو وۄنۍ کیٛاہ چھُ کَرُن اَسہِ بٕتھِ؟ اَسہِ مہرا کَرِ یاجہِ تیار۔ وۄنۍ چھِ اَسہِ یِم یَتھ بانَس منٛز تھاونہِ۔ یہِ چھُ بَڑٕ آرام سان تُلُن۔ تُہۍ ہیٚکِو وٕچھِتھ کہِ یہِ ترٛاونُک طٔریٖقہٕ کِتھ کٔنۍ چھُ اَتھ۔ یہِ چھُ یِتھ پٲٹھۍ لَگاوٕنۍ اَتھ سایڈَس سایڈَس۔ اچھا۔ یا یہِ چھُ اکھ، اَتھ چھِ کانٛہہ تہِ شیپ گژھان، تۄہہِ چھو یِتھ پٲٹھۍ بَنومُت، اَتھ ہیٚکہِ یِتھ پٲٹھۍ تہِ گٔژھِتھ۔ بِلکُل۔ اس لیے اَتھ چھُنہٕ پَرواے کینٛہہ۔ شیپ اگر کینٛہہ تہِ گژھِ۔ آ، ہا۔ ویسے چھِ عموٗماً یِژھٕے شیپ آسان۔ آ، you can keep it like this. اَمہِ پَتہٕ تھوٚو یِمو بیٚیہِ اَتھ یہِ ڈَکَن، یَتھ أسۍ اَنیُٹ وَنان چھِ۔ 2 مِنٹَن تھاوہوس، تھوڑا سا سِٹیٖم گژھٮ۪س تیار۔ اچھا۔ آ، بس یہِ فلیم گژھِ تھاوٕنۍ نہ زیادٕ کم، نہ زیادٕ، میٖڈیَمَس پٮ۪ٹھ تھٲیِو فلیم۔ وۄنۍ چھُنہٕ یِمن زیادٕ چھیڑُن کینٛہہ، یہِ چھُ یہِ بانے یِتھ پٲٹھۍ پھِرُن، یُس زَن یہِ تِلہٕ قطرٕ چھُ اَسہِ اَتھ منٛز تھوٚومُت۔ یاجَن چھَنہٕ زیٖر دِنۍ کینٛہہ، یہِ چھُ لۄتہِ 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 یہِ تیٖل تھوڑا سا یِتھ پٲٹھۍ رَٹُن۔ اچھا، یِم گژھن یِتھ کٔنٮ۪تھ تیار پوٗرٕ۔ ہاں، یہِ چھُ تیٖلٕے پھِرناوُن۔ یاجہِ چھُنہٕ چھیڑُن کینٛہہ، کیٛازِ یہِ چھِ وُنہِ کٔچ۔ یہِ سُہ پھٕٹہِ۔ کِتھ کٔنۍ لَگہِ اَسہِ پَتہ کہِ یہِ ہیوٚتُن تیار گژھُن اَکہِ سایڈٕ، اَتھ تاکہِ أسۍ کَرو تھوڑا سا ٹٔرٕن؟ کَلر ہیوٗ گژھِ چینٛج گژھُن۔ اچھا۔ تہٕ تۄہہِ باسیو پانے کہِ تُہۍ اگر اَتھ لٲگِو، یہِ ہیٚکہِ وَتھِ۔ اچھا۔ اگر أسۍ وٕنکٮ۪ن زیٖر دِمو، یہِ پھٕٹہِ۔ آ، اس لیے چھُ یہِ تیٖلٕے چھُ پھِرناوُن، یہِ بانَے چھُ گول گول پھِرُن۔ تَوَے ٲسۍ یِم میٚژِو بانہٕ کَران، کیٛازِ یہِ چھُ روزان گرم واریاہَس کالَس۔ ہاں۔ یہِ چھُ یِتھَے پٲٹھۍ، اَتھ چھُ یِتھ کٔنۍ بَتَس أسۍ چھاو وَنان، یہِ چھِ تِتھَے پٲٹھۍ پھِرناوُن۔ بِلکُل۔ باسیو پانے، وٕچھِو یَتھ دیُتُن کَلر، یہِ چھُ سٹیٖم سۭتۍ گوٚو یہِ وۄنۍ تیار۔ تہٕ اَتھ اوس اَسہِ ڈَکنہٕ تھوٚومُت پٮ۪ٹھٕ۔ اَسہِ چھُ تیٖتِس کالَس یہِ پھِرناوُن، ییٖتِس کالَس نہٕ اَتھ کَلر چینج گژھِ۔ اَتھ گژھِ سٕلایٹلی گژھِ کَلر چینج، تاکہِ یہِ گژھِ فٔرٕم ہیوٗ، پھُٹہِ نہٕ کینٛہہ پھِرنہٕ سۭتۍ۔ وۄنۍ دِمو رَژھ کھنٛڈ یِمن پھِرن، أسۍ وٕچھو یِمن چھُ بۄنہٕ تہِ کرٛسٹ ہیوٗ تیار گوٚمُت، یُس زَن پٮ۪ٹھٕ چھُ اَتھ یاجہِ، اَتھ چھُ کرٛسٹ گوٚمُت ییٚکیٛاہ تیار۔ وٕچھِو تُہۍ، یہِ چھُ ترٛکریومُت، نہ؟ وٕچھِو تُہۍ۔ وٕچھِو مگر، یہِ دوٚد تہِ نہٕ کینٛہہ، مگر یہِ آو پوٗرٕ تیار گوٚو یہِ۔ وٕچھِو مگر، وٕنکٮ۪ن پھیوٗر اَسہِ یہِ، اَتھ پیٚیہِ نہٕ کانٛہہ فرق۔ وۄنۍ چھا اَسہِ اَتھ بیٚیہِ ڈَکنہٕ تھاوُن پٮ۪ٹھٕ؟ وۄنۍ وَنہٕ بہٕ، اَتھ چھُ وۄنۍ بوٚڑ بارٕ ٹُوِسٹ وٕنہِ، سُہ کوٚر نہٕ مےٚ وٕنہِ رِویٖل کینٛہہ، سُہ وَنہٕ بہٕ تۄہہِ وۄنۍ۔ بہٕ چھَس پوٗرٕ آشا کران کہِ سٲنۍ درشک آسن اٮ۪نجاے کران وٕنکٮ۪نَس تہٕ تِم تہِ بَناوَن واریاہ جلدی۔ پَتہٕ لیکھن اَسہِ کمنٹس منٛز کہِ تِمن کیُتھ کوٚرُن یہِ خۄش، کوٗتاہ کوٚرنَکھ۔ وۄنۍ مہرا چھُ یَتھ، یِمن دیُت اَسہِ پھِرن۔ وۄنۍ چھِ یِمن یہِ کہِ یِم چھِ یِتھ پٲٹھۍ رَٹنہِ، نہ گژھِ یِمن یہِ گژھُن ہیوٚر کُن نہ بۄن کُن، یِم گژھن روزٕنۍ اَکہِ سایڈٕ کھڑا۔ مگر تُہۍ ؤنۍ تو مےٚ، تۄہہِ کیٛازِ تھٲیِو یِم یِتھ کٔنٮ۪تھ؟ یہِ چھا خاص اَتھ وجہ کینٛہہ؟ آ، کیٛاہ؟ یَتھ چھُ رَژھ کھنٛڈ سٹیٖم وۄنۍ دیُن۔ اچھا۔ سُہ سٹیٖم دِنہٕ خٲطرٕ اگر بہٕ یَتھ منٛز یہِ پونۍ ترٛاوٕ، سُہ گژھِ یِمن منٛز، یِم گژھن پَتہٕ خراب۔ اچھا۔ یِمن چھُ سٹیٖم تہِ دیُن، پونۍ تہِ گژھِ نہٕ منٛز روزُن۔ وۄنۍ ہاوٕ، تُہۍ روٗزِو رَژھ کھنٛڈ دوٗر، کیٛازِ تۄہہِ یِنو چھِکہٕ۔ بس، یَتھ کوٚر ڈَکنہٕ بنٛد، یوٚتام یہِ پانے شانت گژھِ۔ بس، یَتھ کوٚر مےٚ ڈَکنہٕ بنٛد۔ وۄنۍ یوٚتام یہِ پونۍ سورُے اِواپریٹ گژھِ، یِم گژھن سٹیٖم تَمہِ سۭتۍ۔ مےٚ باسان، ییٚلہِ یہِ آواز بنٛد چھِ گژھان، تَمے وِزِ اَسہِ لَگہِ تَمہِ ساتہٕ پتہ کہِ یَتھ مۄکلیو پونۍ، یُس اَتھ منٛز اَسہِ پونۍ ترٛوو، سُہ مۄکلیو۔ وۄنۍ چھُ اَسہِ ویٹ کَرُن۔ وٕچھِو مہرا، یَتھ گٔے آواز گٔے کم، یُس مےٚ یہِ پونۍ ترٛوو منٛز، تَمِچ آواز گٔے شانت، تہٕ بہٕ کَرٕ أتھۍ سۭتۍ اَتھ یہِ گیس بنٛد۔ ڈَکنہٕ تھاوو یِتھَے پٲٹھۍ۔ ڈَکنہٕ کۭتِس کالَس چھِ تھاوُن اَسہِ؟ بَس، یہِ گژھِ پوٗرٕ، یَتھ چھِ تھوڑا سا وٕنہِ آواز یِوان، آواز چھِ یِوان تیٖلٕچ۔ سُہ یوٚتام پوٗرٕ ٹھنٛڈٕ گژھِ، أسۍ تھاوو یہِ یِتھَے پٲٹھۍ۔ ییٚکیٛاہ گٔے یِم وۄنۍ شانت۔ وۄنۍ کَڑَکھ بہٕ یِم اَکہِ اَکہِ۔ وٕچھِو مگر، یَتھ منٛز چھُنہٕ پونۍ بِلکُل کِہیٖنۍ۔ سٲنۍ درشک ہٮ۪کن وٕچھِتھ، پمی جی چھِ پنُن سورُے کٲشُر کَلچَر زِندٕ تھوٚومُت۔ یَتھ منٛز چھِ أمۍ تھٲومٕتۍ، یَتھ أسۍ کٲشِر پٲٹھۍ ٹوٗر چھِ وَنان۔ آز بَناوَن، مےٚ باسان، یَتھ ویٖڈیوَس کُن وٕچھِتھ سٲری بَناوَن آز گَرِ یاجہِ۔ تُہۍ ہیٚکِو مگر وٕچھِتھ، یہِ یٲج چھِ کرٛسپ تہِ چھِ، مگر یہِ چھِ سافٹ تہِ، کیٛازِ کہِ اَسہِ دیُت اَتھ سٹیٖم، یہِ گٔے بِلکُل سافٹ۔ یَتھ ہیٚکہِ کانٛہہ تہِ کھٮ۪تھ، تُہۍ وٕچھِو، یہِ چھِ بِلکُل، وٕچھِو یَتھ کوٗتاہ چھُ، آواز ہیٚکِو تُہۍ بوٗزِتھ، بِلکُل سافٹ چھُ، تُہۍ ہیٚکِو آرام سان یہِ کھٮ۪تھ۔ یہِ کٔر سٹیٖم تہِ اَسہِ، سٹیٖم پٕلس فرٛاے۔ یِم چھِ وٕنہِ واریاہ گرم، تَمہِ خٲطرٕ رٔٹۍ مےٚ یِتھ پٲٹھۍ۔ پمی جی، مےٚ باسان، یاجہِ چھِ توٚتام اِنکَمپٕلیٖٹ، یوٚتام نہٕ یَتھ سۭتۍ شیٖر چاے آسہِ۔ سُمن جی، تُہۍ مہٕ کٔرِو پرواے کینٛہہ، مےٚ چھُ تَمیُک پوٗرٕ پوٗرٕ اِنتظام تھوٚومُت۔ مےٚ چھُ آز ٹرٛیڈِشنَل ریسِپی کٔرمٕژ تیار۔ بہٕ کَرٕ ٹرٛیڈِشنَل بانَے یوٗز۔ مےٚ کوٚر ییٚکیٛاہ سماوار، یُس زَن أسۍ ٹرٛیڈِشنٔلی ٲسۍ یوٗز کران۔ واریاہ خوشی میٖج اَسہِ کہِ تُہۍ وٕچھِو، پمی جی چھِ سورُے آز، مےٚ باسان، أسۍ وٲتۍ نَیہِ سَنہٕ آز کٔشیٖرِ، یَتھ منٛز یِمو سماوارَس منٛز شیٖر چاے چھِ تھٲومٕژ۔ بیٚیہِ سۭتی یہِ کھوس، یَتھ أسۍ وَنان چھِ کینٛزِ کھوس۔ رٔٹِو مہرا۔ آز چَمو أسۍ شیٖر چاے کینٛزِ کھٲسِس منٛز۔ سٲنۍ درشک ہٮ۪کن کمنٹس منٛز سۭتۍ سۭتۍ ؤنِتھ تہٕ تِمن کیُتھ لوٚگ یہِ سون یہِ ایپِسوڈ۔ بیٚیہِ بناوَن آز یاجہِ۔ شُکریہ۔ وۄنۍ چٮ۪مو بہٕ شیٖر چاے۔ آ، بیٚیہِ چھِ پمی جی بیٚیہِ تہِ اَکھ چیٖز اَنان۔ شیٖر چاے، یَتھ شیٖر چاے نہٕ مَلٲے آسہِ پٮ۪ٹھٕ، سۄ چھِ اِنکَمپٕلیٖٹ۔ سو، اوہ، اوہ، اوہ۔ یَتھ لوٚگ سُہ، وَنان چھِنہ سُہ چار چاند لٲگۍ یَتھ ییٚمہِ مَلایہِ سۭتۍ۔ بہٕ چھَس دَپان، وۄنۍ کھٮ۪ما بہٕ مَلٲے، شیٖر چاے چٮ۪ما کِنہٕ یاجہِ؟ مےٚ چھِ ترٛٮ۪نوَے چیٖز کھیٚنۍ آز ضروٗری۔ تُہۍ ہیٚکِو وٕچھِتھ، پمی جی چھِ پوٗرٕ کٲشُر کَلچَر ییٚتہِ تھوٚومُت، یَتھ منٛز یِمو یاجہِ تہِ بَنایہِ، سُہ تہِ تھوٚوُکھ ٹوٗرِس منٛز۔ پتہٕ ترٛٲو تِمو شیٖر چاے یَتھ سماوارَس منٛز، سۭتی دِژٕکھ مےٚ یَتھ کھٲسِس منٛز۔ یہِ چھُنہٕ سُہ معموٗلی کھوس کینٛہہ، تُہۍ وٕچھِو یَتھ چھِ سٹینڈ، یَتھ أسۍ کینٛزِ کھوس چھِ وَنان۔ شیٖر چایہِ منٛز ترٛوو تِمو بیٚیہِ تہِ اَکھ چیٖز، تُہۍ وٕچھِو مَلٲے۔ وۄنۍ ییٚمہِ سۭتۍ زَن ییٚمیُک سواد دۄگنہٕ گوٚو۔ وۄنۍ کَرٕ بہٕ مگر ٹیسٹ یاج گۄڈٕ، کِژھ چھِ یاج۔ آہا پمی جی، یہِ گوٚو تیوٗت اَصٕل، اَمِچ گوٗجی آیہِ مےٚ گۄڈٕ، یعنی ییٚمہِ سۭتۍ سۄ آواز، یہِ سۭتۍ یہِ تیٖل۔ واقعی ٲس آز واریاہ ڈِفرنٹ ریسِپی سٲنۍ۔ بہٕ کَرٕ اُمید کہِ سٲنۍ درشک تہِ کَرن یَتھ پسنٛد، بیٚیہِ بناوَن آز۔ وۄنۍ وَنہٕ بہٕ اینڈَس منٛز، پمی جی کیٛاہ وَنہِ آز یَتھ سانٮ۪ن درشکن؟ مےٚ مہرا کٔر اَکھ لۄکٕٹ کوٗشِش کہِ بہٕ کَرٕ پنُن ٹرٛیڈِشنَل اَکھ یُس زَن بریک فاسٹ ریسِپی چھِ تۄہہِ برونٛٹھ کنہِ کَرٕ بہٕ پیش تھرٛوٗ تُہٕنٛدِس پلیٹ فارمَس۔ کُنہِ تہِ کَلچَرَس زِندٕ تھاونہٕ خٲطرٕ چھِ ترٛٮ۪ن چیٖزَن ہُنٛد مہرا ضروٗری آسان۔ یُس زَن اَکھ گوٚو تَمہِ کَلچَرٕچ لینٛگویج، تَمہِ کَلچَرُک کھٮ۪ن چٮ۪ن تہٕ تَمہِ کَلچَرُک یُس زَن پَلو پوشاک چھُ آسان۔ آز کٔر اَسہِ تَمہِ کِس کھٮ۪نَس پٮ۪ٹھ کَتھ۔ اگر أسۍ یِم ترٛٮ۪نوَے چیٖز مہرا تھاوو پننٮ۪ن شُرٮ۪ن یا ہیٚچھناوو أسۍ کٲشِر کَتھ، تِمن دِمو اوپ ژوپ، دِمو اَمہِ کٲشرِ کھٮ۪نُک، یُس زَن اَسہِ پنُن ٹرٛیڈِشنَل کھٮ۪ن چھُ، تَمیُک اوپ ژوپ تھاووکھ أسۍ جٲری تہٕ بیٚیہِ تھاوو پنُن ٹرٛیڈِشنَل ڈرٛٮ۪س تہِ أسۍ مینٹین۔ تہٕ مےٚ چھُ باسان اگر أسۍ دُنیہکِس کُنہِ تہِ کوٗنَس منٛز گژھو، أسۍ تھاوو پنُن کَلچَر بِلکُل زِندٕ۔ أزِچ کوٗشِش یُس زَن یہِ یاجہِ تہٕ شیٖر چاے بَنٲو مےٚ، بہٕ ہٮ۪کہٕ نہٕ ؤنِتھ کہِ اَتھ آسہِ 100% آسہِ بِلکُل صحیح۔ کینٛژٕ ماجہِ آسن سانہِ یُس زَن اَمہِ کھۄتہٕ بہتر آسن طٔریٖقَس منٛز بَناوان، تِم ہٮ۪کَن یَتھ کَمٮ۪نٹسَن منٛز ؤنِتھ کہِ اَتھ منٛز کیٛاہ ہٮ۪کو بیٚیہِ سُدھار کٔرِتھ، تاکہِ أسۍ ہٮ۪کو بیٚیہِ اَمہِ کھۄتہٕ بیٹر طٔریٖقَس منٛز بَنٲوِتھ۔ تِمن سارنٕے یِمن زَن میٛانہِ کھۄتہٕ اَصٕل چھُ تَگان بَناوُن، تِہنٛدۍ کَمٮ۪نٛٹ چھِ سٮ۪ٹھاہ ضروٗری۔ بیٚیہِ کٔرِو یُس زَن یہِ TRN چینل چھِ، اَتھ کٔرِو کَمٮ۪نٛٹ، اَتھ ٲسِو شیئر کَران، اَتھ بٔرِو پوٗرٕ لول، تاکہِ یہِ چھِ اَسہِ پننہِ کمیونٹی ہٕنٛز چینل۔ نمسکار۔